من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. ХӀурматла уцби, хӀурматла руцби, ассаламу алейкум ва рахӀматуллахи ва баракатуху. Иншааллагь, нушала ишбархӀила дарс нушали кабиршиса, бархьбиршиса. Нушали баян даркьибра иманна уриккалра рукну. Садира вирхни, цатӀибилгъуна вирхни Аллагьличи, вирхни Аллагьла малаикуначи, вирхни Аллагьла дабтуртачи, Аллагьли нучи даихъибти, Аллагьла расултачи ва Аллагьла кьиямала бархӀиличира, нушаб Аллагьли бичибил и вягӀли ваэс бичиб Аллагьли кьадарличира, ахӀеган биаб, вахӀеган биаб. ХӀерти нушали дила баян даркьибли, нушали таманбаркьибли нушала иман, динна цатӀибил бутӀа иман. Иманна уриккал бутӀа таманбаркьибли нушали, иншааллагь рахман, нушали гьанна кьасбиркьеса баян баркьара, се саби ислам. Аллагь субхӀяна ва тагӀяла Кьуръаннициб гьанбуршули, бургьули саб Кьуръанницибра аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم». صدق الله العظيم. Аллагьу тагӀяла субхӀяна ва тагӀяла викӀули сай, нуни, кӀули сай, дурхъабаркьибра Адам идбагла наслу, Адам идбагла, вот, баркьибти бану Адам багьудиличибли, гӀилмуличибли, гӀякьлуличибли. Сабира Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла бичибил адмис дурхъаган нигӀматли. Сегъуна си леббелира адмила любой жураличибли секӀал лебеллира, гӀякьлуличи дурхъаган секӀал леблаккур дунъяличиб, адмис бичибтацир нигӀматунацир Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла. Идбаг, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Аллагьли бичиб адмис гӀякьлу, нушалра гьалабра бургьибра. Вот гӀякьлули рухъан саби адмила, вот, дин. Дин адмила, субхӀяна ва тагӀяла Аллагьли бичиб адмила дин хӀебелли, адмила гӀякьлура, балигъли адмила гӀякьлура полноценныйли бетурулаккура. Адмира Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла гьанбуршули сай, нуни акӀахъубра адми хӀябал бутӀалицир: хамхалицирра, рухӀлицирра, гӀякьлулицирра. Иманра, нуни бичиб дин бутӀибра хӀябал бутӀаличи. Идбагли бургьуси, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, вот иман, ислам ва ихсан. ХӀябал бутӀа динна. Иманни рухъалисиб адмила гӀякьлу, вирхни Аллагьличи вархли. Исламли рухъалисиб адмила хамха, ихсанни рухъалисиб адмила рухӀ. Исламла адмила кьаркьала биркьихъара Аллагьли хъарбаркьни, нушаб Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла нушаличиб урра хъардаркьибти паризаби хӀясибли. Ислам динна литӀти сади, Идбагла бургьули, саллаллаху гӀалайхи ва саллама: «بني الإسلام على خمس». Ислам динна бяхӀбихьуд, ислам динна гӀягӀниахълуми, основном, литӀти сади шел секӀал. الشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Нуни, адмили бикьридих диркьни, мукӀурвакӀни, сай акӀахъубил леваккура чакӀал Халикь Аллагь аквали субхӀяна ва тагӀяла. Аллагьли нушачи ваихъибил, сунна дин ислам баихъибил МухӀяммад, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, Аллагьла расулра Идбагра сай атӀибли. ХӀел саби нуша багьара гӀягӀниган цатӀибилгъуна калимату шагьадат. Калимату шагьадат адмили бурхӀибла иркъилни, адми витаран сай, гьар адми, масала, жугьутӀ веллира, христианин веллира, любой журала адми витаран сай, вот, бусурманли. А бусурмантали селис бучӀана ил? ХьарбаибхӀели, Идбаглира саллаллагьу гӀялайгьи ва салламли бурхӀули сай, чавеллира адми Аллагьличи вирхули, субхӀяна ва тагӀяла, сунна Халикь, сай акӀахъубил сай атӀибли. Сунечи ваихъибил Аллагьли МухӀяммад Идбагра, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, варха сай атӀибли. Се баихъили беллира Идбагли Аллагьличир, субхӀяна ва тагӀяла, барха секӀал саби, хӀеличи ну вирхутта уркӀи-уркӀили атӀибил адми, кӀунсай Идбаг, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, Аллагьли аму виркьу хӀел адми бунагьунацир, авали варкьибил, вот, авай ва сай акӀубил бархӀи тахӀялли. Масала, нушала балгьас, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла айкӀахъанси адми амули, бунагь акквалли, хатӀа акквалли, 14, 15 дус вейчен Аллагьли лукӀулакку адмис бунагь. Се багьнали? СенкӀун сунна урцӀецӀиличил адамтачи, адмила гӀякьлу, вот, балигъла хӀебаибхӀели, адмила гӀякьлу, вот, гӀяхӀдихра, балкӀдихра особо гӀяхӀли декӀардаркьара багьайчен Аллагь лукӀулакку адмис бунагь. Вот хӀел багьнали 15 дус виуб адми уже хулу ветаб адми сай, балигъ адми сай, гӀякьил адми сай, духу адми. ХӀел адмичи Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла цатӀибилгъуна хъарбиркьу саби вирхихъар Аллагьличи, белчӀунил шагьадатра аргъихъибли, гӀякьлули мукӀурвакӀибли, уркӀили, ичи баихъар сунна биркӀантали. ХӀел адмис Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва салламли багьар чебла бургьусиб Идбагли: «اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد». ХӀушали тӀалаббиркьян гӀилму, хӀел секӀал багьара хӀуша Аллагьличила багьара, субхӀяна ва тагӀяла. ХӀушала кьули сай, вот, магьди саби, адмила вот виштӀахӀели калтан вот сири. Сириличир гӀелли илал лахӀди, ал-лахӀд саби, хӀяб абитӀунхӀели хӀяб леб саби илтӀан гӀями. ХӀелис бикӀар лахӀд. Нушала гъайли хӀелис иту, вот, хъали сабира, гьангузали декӀарбаркьибил, гьангуз кабишиб декӀарбитаркьибил хъали хӀел саби лахӀд. Вот чӀалатӀибил нушали багьара гӀягӀниган, Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва салламлис Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла бичибилри гьар секӀал сунес биккан. Сай хъуликӀван, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла вайхъиб Идбаг МухӀяммад, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла МухӀяммад Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллам се тӀалаббаркьаллира, мас беллира, давла беллира, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла луккули сай Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллам. Амма Идбагли ил тӀалаббиркьуллакку Аллагьлицир, даже Аллагьли хьарбаибхӀели МухӀяммад Идбагличи саллаллаху гӀалайхи ва саллам: «Я МухӀяммад, хӀу сегъуна адмил витарбиккатте, Идбагли пачахӀли, царли, яра Идбагли лагъли?» Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллам алуцӀули сай: «Я Рабби, наб витарбиккутта Идбаглира лагълира». Ан-Наби вал гӀябду. Лагъра, Идбагра. ХьарбиухӀели, сенкад, я Расулаллагь, Идбагли бурузи, саллаллаху гӀалайхи ва саллам, сенкӀун сегъуна масли беллира, сегъуна давлали беллира, сегъуна адмила гӀяхӀдихьли беллира ванзаличиб, ил кабурхули саби бебкӀаличибли. ВебкӀибхӀели, кулгули саби гьанна секӀал адмила сунечил барх хӀебакьибли хӀябли. Ил багьнали Аллагьли субхӀяна ва тагӀялаличи ваибхӀели Идбагли абалцӀуй ахират, дунъяличиб бегӀлара пайда биргьан секӀал баихъибли Идбагличив, Идбагли МухӀяммадличи саллаллаху гӀалайхи ва саллам Кьуръанничибли, Аллагьли бургьузиб Кьуръанницибра: «Бисмиллахир Рахманир Рахим. Кьул Рабби зидни гӀилман». Садакаллахул гӀязим. Аллагьли кӀуси субхӀяна ва тагӀяла Идбагличи: «Я МухӀяммад, хӀуни итин: Рабби зидни гӀилман». Я Рабби Аллагь, я Рабби Аллагь, хӀуни дила гӀилму, хӀуни дила багьудти имцӀабаркьа. ХӀу вагьни имцӀабаркьа, я Аллагь. ХӀелгъуна биргьанна Идбагла балка, саллаллаху гӀалайхи ва саллам. Се дикӀуй либхар, Идбагли се дикӀура абаибхар, Идбагла тилади саби Аллагьли гӀербургьули, хӀуни тиладибаркьа, я Расулаллагь, багьудти имцӀабиахъар Аллагьлици. Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллам, бургьули сай, адмис, вообще, мицӀирли вайра, гӀилму саби кӀванси чяквадих. Куца адмила куц цӀахка беллира, адмила багьудти белли, гӀилмули хӀел адми чяквавиру кӀванси Идбаг, саллаллаху гӀалайхи ва саллам. Ишаб гьанбуршули саби иш книгалицибра. Иш книгара нушала бегӀтала книга саби, сабира 100, чударш дус хиб ишла белкӀни хӀясибли. Иш книгалициб гьанбуршули саби гӀилмула дурхъадих. Ца замана икӀули сай, ва Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллам гьанбуршули сай, шайтӀан чебаиб Идбагли заябиубли, куц битахъибли, вообще сегъуна кал гӀямруличи иштяхӀ акквалли. ХьарбаибхӀели: «Се бетаули хӀед, я шайтӀан?» — Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллам. Идбаглици бикӀули саби шайтӀан: «Я МухӀяммад, нуни чебиулра хӀела уммат сен-сен имцӀабикӀулил адамти лугӀи хӀясибли, сен-сен адамти имцӀабикӀуцад имцӀабикӀулил багьудтира адамтала. А наб, — бикӀули саби шайтӀан, — багьудтила вегӀ адми, секӀал балгьан адми, гӀилму балгьан адми, Аллагь валгьан адми къий саби чеввалкӀахъана». ХӀелизи бургьулца Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллам: «Вахидун мутаварриан ашадду лишшайтани мин альфи гӀабидин». Ва ца адми, Аллагьла дин балгьан адми, мутагӀялим адми, гӀялим адми, Аллагьла дин балгьан адми, шайтӀаннис чиввалкӀахъан къинни саби 1000 секӀал хӀябалгьанти адамтачир, жагьил, 1000 секӀал хӀябалгьанти халкьличир. Даже Идбагла саллаллаху гӀалайхи ва саллам лебил саб хӀядис: «Ал-гӀялиму хӀябибуллагь лав кана гӀябидан». Аллагьла дин балгьан, Аллагьличила бучӀан, Аллагь валгьан адми икӀван сай Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллам бургьули ца хӀядислициб: «Аллагьла любимец сай, Аллагьла виккан сай, сай бунагькар веллира». ГӀялим, дин балгьан адми икӀван сай Аллагь субхӀяна ва тагӀяла викӀули ца Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллам: «Аллагьла любимец сай, бунагькар веллира». «Жагьилу гӀядувуллагь лав кана гӀябидан». А жагьил, дин хӀябалгьан адми, ил сай жагьил, ил сай Аллагьла душман, гӀядуву сай душман, ва лав кана гӀябидан, ил веллира гӀибадат биркьан. СенкӀун? Дин балгьан адмили, Аллагь валгьан адмили сегъуна хатӀа бунагь кабикаллира, балгьули саби тавба баркьара. Я Рабби Аллагь, чиверхи. Дицир хатӀа кабичиб, дицир бунагь кабичиб, Аллагь, хӀу чиверхи, атӀра балгьули саби илили. А ил акварилли, багьудти акварилли, диркьухӀели дяхӀибала, икӀули сай, вот, даркьибра дяхӀибала, уже наб биккан баркьа ихтияр дициб саби. Даркьибра дяхӀибала, дичи хъарла баркьибра, уже наб биккан баркьара вирус нуни. ХӀел тяхӀяр гьанбиркусиб илис. Ил сатӀибла, ил атӀибил саби, адмили, масала, дин хӀябалхӀули велли, Аллагь хӀялхӀули велли, сунечи хъарти алхӀям, кьулгьу, аттахӀият дагьули атӀиб диркьухӀели диркьухъар дяхӀибала, ил адмили биркьули саби сегъуна любой журала бунагьра. Любой журала бунагь. ХӀеличила Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям бургьули саби нушаб. БегӀлара вагьиган бусурман адмициб, бегӀлара ну урухкӀан хӀуша бикӀван сай. ХӀушали Аллагьла гьала бунагь-хатӀа чебиухӀели хӀушали бибгӀяли, биштӀали. СекӀал хӀебиргьур, Аллагь чирухъар дикӀули бунагьуна диркьухӀели. СекӀал хӀебиргьур, Аллагьла рахӀму хулал саби бикӀули бунагьуна диркьни. То есть пикри пачхӀебли бунагьуна диркьни. ХӀел саби бикӀван сай Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ну хӀушаб урухкӀан хӀел секӀайс саби. СенкӀун Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям бургьули сай, гьар бунагь хулаган саби. Вот гьар бусурман адмис хӀисаб баркьалли, сунела, вот, хӀисаб баркьибли, вот, чила гьала баркьибли хӀуни ил бунагь, хӀела хӀясибли хӀисаб баркьалли, гьар бунагь хулал саби. ХӀел багьанали викӀуси Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям, адмис бегӀлара гӀягӀниган гӀилму багьудти саби, багьар багьанали Аллагь вагьара, Аллагьли гӀер субхӀяна ва тагӀяла урухкӀара, Аллагьличи мутӀигӀвакӀара. Нушала чебиутра адамти, хӀурматла уцби, вот, дяхӀибал диркьухӀеллира, шагьадат буршухӀеллира, мистика башухӀеллира, жумягӀла дяхӀибайчи башухӀеллира адамти дирхутта бикӀули Аллагьличи, илти адамти нушала чебиутра, вот, башулаккур, масала, илти мистика гьар заман дяхӀибайчи. Даже мистика башухӀели, масала, илти урухкӀулаккур кабера биркьара картабали. Илди урухкӀулаккур кабибли буччантала мякьли кабиэра буччара. Илди урухкӀулаккур букьяна масала мухърачира, дуччара дичлира. Дира вот лехӀбиццара музыкаличира, башара банкени зуртагӀира, илди урухкӀулаккура. ХӀел се тӀибил, хӀела тӀибил саби, сай вирхуликар Аллагьличи, урухкӀулакку Аллагьли гӀер субхӀяна ва тагӀяла. ХӀелти сари сунела просто как будто вот гӀердиркьни тахӀялли, гӀердиркьни. А вот Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям бургьули сай, Аллагь адмис гӀягӀниган саб гьанбирчихъара, сай Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла хъумхӀертули чевиъни гьар даим. Рахли адми сен-сен хӀерихьули велира ванзаличив, хӀел тахӀял сайра, примерно, балтухӀели дунъя убкӀан сай. Рахли адмила мухӀлилеб, рахли адмила лимцилив хӀяйли Аллагь, уркӀилив хӀяйли Аллагь, бебкӀала сягӀятличив ил адмис Аллагь гьанхӀеркур, субхӀяна ва тагӀяла. ХӀел багьанали, хӀурматла уцби, хӀурматла руцби, дила тилади саб Аллагь багьандан хӀушаб. Нушала Идбагла амру саб, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, дучӀана нушаб багьара Аллагьла дин. ДиргӀян тахӀели хатӀаба гӀягӀниган саби Аллагьла дин багьара нушаб. СенкӀун Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям бургьули сай: «Жагьил гьува гӀядувуллагь». Аллагьла дин хӀябалгьан адми, ил сай Аллагьла душман. ГӀел багьанали дила дикканти, нушара дикӀухӀели Аллагьличи дирхутта, нуша Аллагьличи, вот, дирхутта дикӀухӀеллира, нушала дин-тӀягӀят вагьили-далли хӀядалгьули, нушала хӀябалгьули дисар Аллагьла дин, нушала дин-тӀягӀят дитхӀарар. Нушала битарар просто обычный ситахӀели, вот как гӀярус гъайли бургьали маскировка, вот гӀердиркьни. А илгъуна дин Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла кьабулхӀебиркьу нушачир субхӀяна ва тагӀяла. Нушала, масала, хӀяра хӀисаб баркьи хӀушали, гьар адми нушала балули убкӀанси адми, гьар адмили балтули саби дунъя, гьар адмили Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла аркули сай сунечи. ХӀел багьанали, Идбагли ца хьарбиусаб, нушацир хьарбаяли адмитали, вот хӀела гӀямрула ахирла сягӀятличиб се бирар арбикахъутехӀе, нушала адмитали, наверное, иту, ну мистика аркьаси, ну вот Кьуръанни бучӀаси, нуни дяхӀибал диркьаси. ХӀел суал хьарбаибхӀели Идбагличи, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: се биргӀядти хӀуни, я Расулаллагь, вот нушала, примерно, гӀямрула замана камбиуб замана нушали багьусалли, вот, гьанна сягӀятли хӀу убкӀут, сягӀятли хӀечи бебкӀа лебкьантули хӀушали багьутли, се биргӀядти, я Расулаллагь? Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям викӀули сай: «Ман бакьия мин гӀумрихи сагӀятан ятагӀалламул гӀилма». Чила калгаллира гӀямрулициб ца сягӀят, хӀел адмили, кӀунси Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀел адмили кассаб гӀилму, учӀана кьас варкьаб, бархьли дин багьара, бархьли сунна хъарчи фариза багьара. Ил багьандан дила диканти, Аллагьли кумек баркьаб нушаб, Аллагьличи дархьли дирхара, Аллагьли хъарбаркьибил бархьли биркьара. Нушали масала хӀяра, аттали хъарбаркьибил нушали хӀебуркьуси лебли, даже хӀяра нушала биштӀатали нушали хъарбаркьибил хӀебаркьалли, нуша гӀясидирхьутта, нушали гьими бурцута уркӀиличиб, даже иногда итутта нушала биштӀати гӀясидибли. А хӀисаб баркьай хӀушали, чум адам тилба нуша Аллагьла акӀахъубти ванзаличиб, гъайличиб бусурмантира бикӀули, амма чучи хъарбаркьибил хӀебиркьанти. Илдачи хӀерхӀейкӀули, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла луккули саб гьариллис ризкьи, луккули саб гьариллис нигӀмат, хӀел багьанали нушаб иличиб диргӀяр хъархӀебирухӀели. Аллагьли кумек баркьаб леблис. ВалхӀямдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьли нушаб ахъри бикаб сунна дин багьара, дин багьурли динни гӀели дашара, Аллагьли гӀели гьарли-марли урухкӀара. ВалхӀямдулиллагь, Аллагьли кумек баркьаб нушаб сунни хъарбаркьибил биркьара. اللهم آمين.